Deep, deep words khan toh tate olai na jani na subu pa. So guys, moikhan show start na kura age de Hoyang restaurant khan de thanks ya janai di ase. Aji yate moikhan toh eta Ujoi, apni khan thumbnail de sai na han sa, tai ke show ekta jabole ase. Etu show na kura age de moi olop apni khan opor de Hoyang restaurant toh kote ase aru etu kini ase, etu olop dikhai dibo karne etu janai di ase. Etu Mon town de ase, etu church, Konyak church osor de ase. Helipad jala rasta de ase de. Eta ase yate buhi na ase. Eta moikhan la conversation toh shuru hobole ase. Kha lua khan ki ki order kuribole ase koile toh yate cash memo, oh, menu, menu yate di na ase, cash memo koi di ase, etu menu ase. Cash memo nohoi na, etu menu ase, moi photo khichi na toh screen te di ase de. So apni khan kot jaga te, ha, around Mon town thaka manu khan toh advance order kurina bi lobo pare de koina. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Beshi din pra moi wish kuri thaka ase, etu din tu ahi ponchise koina janai di ase. Etu tu moikhan sob manu pra jani ase, etu one of the popular singer in Konyak Naga, Ujoi Samuel. Tai tu bishi manu pra bi jani na ase, etu opor te moi short introduction dia di ase. 2007 te Naga Idol te top 11 te aha ase, aru among Konyak tai tu first ekta thakise. At the same time, Toxic Peace band koina band ekta thakise, etu bi popular band ekta ase Mon district te. Takhan hi band ekta thakina gorom gorom ekta time te ena thaki jai ase. Etu tate tai lead vocalist ase, aru social worker bi ase, at the same time YouTuber bi ase. Ena kurina bishi jaga te tai toh alag alag angle te four corner te kam kura ekta manu ase, aru YouTube te tai Land of Ang koina channel khuli na shuru hoise. Etu ke inspire kurina moikhan bi tai la piche te aha manu khan ase, aru tai ke bishi bhag moikhan modot, tai la idea khan toh mangi kena ena aha ase. So tai ke log pabole bishi wish kuri thakise. Aji log pabo, tai la short story, at the same time singer ekta logo log pai ase. Moi request kuri sabo gana ekta kuribo karne koina janai di ase. So welcome Ujoi, please. Hello. Thank you. Thank you. Hello, viewers. Log pai na khushi lagi ase. Bishi din wish kuri lagise ki ekbar toh log pai na ena dialogue maribo na. So ena buhi na interview ekta loi dito. Moi ekla nohoi, viewers khan opor bi. Sindren ko bishi thakibo koina janai di ase. As a YouTuber, YouTube la para hi first shuru hobo, dusra topic te one after another jabo de. Chalo, chalo. Etiya Land of Ang koina, ketia apni channel ekta khulishi, moikhan sob bhabna kuri ekta nisna we feelings ekta ahe de. Bishi channel ase hoile bi, etu sob pra ahibo napare hoile bi, etu apni la concept etu khola la olop koi dibo karne. Hello viewers, moi la naam Samuel ase. Bishi manu jani thakibo, aru najana manu khan bhi aji Tinglen la channel la through pra jani lobi koi na, etu request kuri ase. Thank you, Tinglen, apni la channel te invite kura nimite. Moi bishi bhag interview eman to nakore hoile bi, aji to ene apni bi ahi na aru eni janibole mon enia howa para moi bi khushi pai na, time ulabole pari na, ena ahi na ase. To YouTube, moi la YouTube channel start kura to way back like 2017, 18 ena hobo. YouTube channel start kuru mana idea bi nai. Kile bole, enia to moikhan para paribo na naparibo na koina bhabna kuri thakise. Hoile bi moikhan college na, enia puri thakan to bahar te. Puri thakan te, we wanted to, like, the rest of our friends na, outside of Mon district, tahan ke janai dibole, dekhai dibole mon ase ki Mon kineka ase. Mon town kineka ase. Like, Mon district la jaga kineka ase koina na. Like, our food, moikhan manu, moikhan la festival na, moikhan la jaga, moikhan la rasta. To etu khan like dikhabo mon thakise. Kile bole geographically moikhan bishi dur ase. Aru sob manu Mon koile to ekdam dur enia bhabna kore. Hoi, dur to dur ase, hoile bi, like, through my channel, I wanted to bring, like, olop osor ani dibole na. To ene mobile khuli bi Mon dikhibo na. Acha. Enia hoina etu connect kuribole hisab te. Enia hoina etu bhabna para YouTube channel to shuru kura ase moi first. Acha, acha. Acha, apni specific etu Land of Ang dia laga toh olop koi dibo pare. The Land of Ang, hoi, first. Naam. Yes, yes. Naam to first to moi bi pahorise ki naam dina thakise hoile bi, after like content na olop create kuri ni enia cha piche te bishi manu suggest kurise. Enia howa para thik moi la dimag te bi click kurise aru Nagaland government para bi, like, moikhan ke bi recognize kura, like, the Land of Ang. Enia howa para. To, enia hai naam dhali dibo koi kena, the Land of Ang koi kena, enia dhali dise. To, Land of Ang koi kena, the. The Land of Ang. Land of Ang koi kena alak bishi thakibo hoile bi, moi la channel tu age te the na. Acha, acha. TH. The Land of Ang kuri na dali na ke na suru kuri ja ase. Naam para shuru kurina apni video kiman upload kuri ase, etu naam ekta nisna apni society la aru general talk bishi bhag tate ahi de aru preserve kura jaga man inspire kuri de, consistent na thaka man dikhibo pari ase, etu ki hisab de ase? Covid na khatam howa piche te to mohan bi na niche la ajira kuri lo lai. Itu ra consistent na upload na kura to Covid khatam howa piche te gari birai ase, manu birai ase, train birai ase, flight busy birai ho ase, jai. busy ho jai ase na. Yes, itu ra moi bi moi la life moi lai de. Moi bi niche la pet palibole olai. To alag niche la business, niche la kam na. Tate inika kiba hoina ja consistent na rakhibole na paro ni ase. Yes, etu channel ba number shuru kurna mohan ke bishi motivate kurise, inspire kurise. Etia to 94K hoi ase. Yeah, 94,000. Sob around. 94,000 hoise de guys. Etia sob la around. Etia to 100K hobole ase. Etu moi la family members khan ke moi etu humble request kuri ase. Etia channel la kotha koa opor de like etu 100K pongja de mohan ke celebrate kuribole eki blessing lobo de koina. Kauri kati kauri. Tai la channel de please aji moi jun boha la naam de 100K pongja de moi la family members khan la mohan ke request Thank you, thank you. Land of Fun channel tu moi description te dibo. Please para subscribe kuri dibi aru 100K pat pongja dibole moikhan eki logot try kuri dibo na, viewers khan etu bi request kuri di ase. So sir, can you say something about like Toxic Peace koina apni khan band aise. Etu tu famous band ekta aise Mon na. So aji kali etu kineka jai ase? Band to etia to like dismantle, like alak bhangise na bi nohoi. Mane nije nije la kam na, family ina hoi jabo to nije nije la choka kiba hoi na he moikhan aru mane jama hobo napara la ase. To hopefully like kali porsu hoine sob morom para sob bi health bhal thakise aru sob bi like in station na. Aru duita to alag jaga te ase, guitarist aru bassist to alag jaga te ase. Drummer moi jun ekla ase. To phone aru gana practice kori napare. Yes, yes. To ketia yate sob manu bi ghura parise. Hoile to band practice kora time lage to. Sound check para kora nohoi. To hopefully like kali porsu hoine time paise to we can come together and like. Yes. Pura hoi jale bi koa de. We love music na. Ekta time te apni khan toh ekdum enjoy kuri manu ke bi enjoy kuri di kena na bishi famous kuri etu time te bishi kuri kete sara sara eneka jai jai ase etu time te toh eneka spread hoi jai na. So etia youngsters khan bishi manu eki logot te eneka mila khan bishi thakibo alag alag line te. Etu khan opor te apni message dibi bole in short. In short, moi kobole mon ase. Mane life tu etu dikhi pari ase jai jai time te na. Oi, etu bishi manu para moi gana kure inia bi dikhe, moi football bi khile. I etia bi khile moi football. Ground te jaise koile I am the senior most na. Ya, acha, acha. Ina veteran inia ase to si youngsters khan ke kobole mon ase ki don't give up na. Apni logote etu saman nai koi kena tu, inia nohoi, passion thakise koile tu kile naparibo. Moikhan sabi yate, moikhan dangor howa time te tu moikhan guitar bi nai tu, kini bole bi napare. Hoile bi kunba sathi la hate guitar na, ekdam dur colony te tai la thakise koile tu. Next week to moikhan logo de booking na. Yes, yes. Hiring type te. To moikhan bi inia book kurina dangor hoise lo. To gana kuribole ase, khilibole ase, apni logote ki paise na etu sorom napabo lage. Aru sob para dangor kotha tu ki ase, hard work na, hard working. Etu ekdam hard work thakibo lage. Yes, yes. Mane ini ini diya nohoi to. Ki ki hole bi moikhan bi hard work kuri na rati din nokoi na sorom napai na, ketiaba to stage te suru te moikhan bi flop khai. Manu hasai de. To tate rukhi jaise koile to kotha thakibo lagise. Tate khotom hobo. Hoile bi ki ase na, moi to paribo, moi to aru kosis kuribo koi na, etu ekta zeal thakise koile to. Acha. Na, you have a bright na, agile jabole to. Lesson bi learn kure, nijor la rasta bi khuli jai na. Expect kora nisna iman power motivate kuri di ase de. Tahan bi khushi pai na thakibo. Nai, etu to hosa koi ase. Yeah, yeah. Moi la life story na, moi struggle kura na. Yes, yes. Both in singing and like being a footballer, moi ina bishi struggle kurise, hard work. Acha, acha. See, ekta topic te jai jabo mon ase ki, bishi love song apni bishi ulai ase. Aru bishi manu koi ki love song ola manu khan tu ekbar heart break hua bishi ke deep, deep words khan tu tate olai na jai na suku pani logote eki logote gire deep words mon te touch kura nichu laga experience hisab te na. So apni tu hosa bi heart break hoi na etu gana khan tu likhi ase na, kineka line para likhi ase? Etu ekdam dangor, ekdam napale la possible. Love song tu, like, moi tu najane de, alak gana kora singer khan kineka ase. Oi, kunba etu grief na, aru etu feelings thakile tu gana likhibo pare. Feelings ekta kiba thakile tu na bhitor para ekta kiba olai na likhibo pare de. Iman tak jaise enia tu nai. To etia gana moi la hisab te tu moi gana pura enia hobo pare kobo, enia banai lobo, enia na script tu he na, enia kuri na, enia kuri lobo, enia kuri lobo. Hoile moi la bhabna apni para olop ulta hoi jai. Huna manu bishi, bishi kandibo niki. Bona manu para nohoi na. Acha, acha. Huna manu bishi kandibo niki. To moi la phale tu, like, enia heartbreak hoise, enia tu nai. Acha, acha. But I have been in situation. So basing on that situation, like, na. To ini narrate kura la ekta hisab te. Not too deep na, enia. Etu ase. Deep bhabna kuri he, etu likhi di ase. Apni la concept tu apni likhi di ase, manu kandibo lage. Manu ke touch kuribo lage. Etu tu. Etu karne extra bhal. Acha, thank you so much. To etia to etu bi clear ekta ase. Moi to bhabna korise love song kiman ulai ase, iman to heartbreak kori na ulai ase. Manu bhabna ase, kuri kuri. Khali love song nai, I have this motivating na, gana khan bi ase. Etu para not just love song. Yes. Acha, moikhan to bosti baja lage ase etu time te. 2007 te kita back kuri jaise. Etu time te to I was also pretty young at that time. Etu time te to bishi manu, apni la naam to moi khan bosti para bhi huni rakhise. Naga Idol te apni ketia jai ase, top 11 pahunchise. Aru Konyak te etu Samuel Konyak pa to, tai first ase. Manu para ma baba khan para hoile bosti manu khan, dangor manu khan na. Etu kotha kora to enia huni rakhise. So apni etu jaga te olop back kuri na jabi koile to. 2007 to moi karne ekdam dangor ekta experience na. Class kiman thakise actually etu time te? Class 9 na, I was in college. College time te. To utu journey to ekdam moi karne bhi life na. Ekdam ekta khuli ja aru experience, struggle experience kura bhi thakise. Kile bole, competition ase etu. Any stage te jai na gana kura nohoi. You had to compete na. 2007 la batch to ekta gana thakise. And viewers khan, senior viewers khan, moi la time na sa khan para bhi, and they will justify ki moi 2007 te we had, like, good singers. So it was very hard competing na. Etu bishi learn kurise. Then tate para, like, struggle kura tu ki ase koile tu, moi khan la utu time te tu ticket bikri kuribole tu door to door. Acha, acha. Aircel thaka nai tu moi khan tu. We are, like, SMS kuri kena vote dibole na paribo. Moi khan la Mon district te Aircel tu thaka nai. Aircel Naga Idol 207 na 2.7 enia thakise no. To Aircel tu thaka nai. To we had that disadvantage. To ticket bikri kuribole tu I had to, like, door to door. Baba khan bhi, cousin, relative na. Enia he berai thakise, I had to go to school, submit kuribo. Tate para back ahibo, ticket bikri kuri na na. Mane, janise ki, niju berai le pabo. To, etu gumai thakile kot pabo na. Ena, moi niju bhi struggle kurise. Ekbar to Naginimora jaise, wapas aunde bike beya hoise. Enia ase, rati hoi jaise, bhuk lagise. Enia hoina GREF na, GREF camp thakise. Thik ajikali nai thakise. Bishi bhuk lagi na network bhi napai. Bike tu biya, bike aha time na. Bishi bhuk lagi na thaka to. Tate etia bhi bishi ekdom dangor ekta thanks dibo mon ase ki bhat khilaise GREF camp na. Gari na rukhi thakibi, kali morning ahibo, etia tu rati tu naberai, bhat khai loi kena na. To tate bhat khaise, to rukhi, luckily ghor para pick kuri loise. To lots of experience. Ya, etu Konyak major te apni bhi history break ekta kurise etu tu na. Aru etia etu top 11 tak te pahunchise. So apni etu major te lesson dangor ekta learn kura ekta hobo. Moi etu kobole mon tu, talent to poisa para kinibo naparibo. Yes. To etu negative na, alak alak one hoy. To harise, jitise, para, para nai na khatam hoy. To participate korise. Fans khan khushi pai na bishi ase. Khushi pai na thakise. Itya bi viewers khan kunba na fans khan bishi ase khushi pai na. To itya ase ki talent to poisa to no, nothing can replace as you have when you have a talent. So that is how, like, itya bi ni gana na jai ase. Itya ekta ase. Give up nakore. Give up nakori na. Etu ase to lesson learn kora to ki ase koile to competition te jaise, mon chutu nohobo. Apni logote ki ase, you fight with the one you have na. Be original. Niju ki ase na, original hobi. Yes, yes, yes. Kila copycat, duplicate kori bishi ase to. Be what you are na. Etu ase. Yes, thank you so much. Bishi ida serious serious discussion jai ase, bishi deep te jai jai ase na. So ida viewers khan opor te apni ke surprise ekta nisna paper ekta ani ase. Singer ekta log boi kena gana na kona jai ase koile incomplete nisna bi lage la, aru etu apni cover korise Lenu team e na. Moi la bi favorite gana ekta ase. To moi etu kali rati likhi kena para tak moi bi try kori saise. Hoile bi para nai jabi. Etu bi apni logote ekbar parise koile ekta bole mon viewers khan bi khushi pai dibo. Aru apni nakura age te Lenu team la gana olop explanation dibo paribo nai? Etu gana kunba kobi na shuru kura ase. Kali kotha kuribole ai matisile ki bhabise lok. Achalak to gana kuribole. Gana te pain kura ase. Etu Lenu team to, etu moi la ekta favorite gana ase. Aru viewers khan ke janai dibo mon ase ki Lenu team means like, Lenu means like moon, moonlight. Beneath the moonlight ena kobo. Etu Konyak mang first love song singer. Upa Lolang, Sir Lolang, tai la gana ase etu. Acha, acha. To bacha time te huni thakise, etu purana tape record, battery la. Bacha time te huni thaki, to tai la gana to, utu time te gana alak nai to. Khali tai la cassette to he play kori thaki na. To moi etu gana to ene dimag te ene linger kori thaki. To ena, Tamlu te ekbar tai la bosti, tai Tamlu te thaki ase. To tate jabole ekbar chance paise, to bishi khushi paise. Jai kena tai ke log kurise, to ene bacha time la gana huni thaka toh. Mane atma uthi jaise tai ke dikhi na. Ei khushi pai na na. To ena hoi na tai ke log paise, tai ke kotha koise, aru moi la channel te thakibo, tai logote interview kuri na. Yes, viewers khan, audience khan tai ke check kori pare. To ena hoi na, etu gana wapas ahi na, aru specially for the younger generation, tai la gana khan tu old model type ase olop music khan bi, hoile bi revive kuribole bhabna na. Bishi deep meaning ase to, tai la purana gana khan tu na. Yes, yes. To ena bhabna kuri na, etu cover kura ase. Cover song. Hoi, cover song, moi bishi khushi pa na. Etu cover song ase. Itya bi bhal ase na etu opor to? Hoi, bhale ase, khobor. Hoi, chalak te gana kobole kowa toh. Etu chorus te moi log pai na, moi modot kori try koribo. So, by chance pra Upa Lolang sai thakise koile, apni la gana Ujai moi cover kuri ase de koina, tai logot boha na de, koina etu janai di ase. Chalo, moi guitar ani di ase. Ene ani de, guru nisina ase, achanok de. Hosa bi apni toh gana likhi na ahise. Moi bi bhabise toh bishi deri gana kura nai, aru etu gana toh purana hobo para. Linu tima nang ma chuyang na, chuyang na sai, ta kem man ta, ka tok yu ma. Hoi. Hoi. Kemani wante hoi kamlong chani lani hesen mai bu chubena yena tani ama uyang lagi. Atakan bu yepi apunyu saalang atam wenya boy. Ni chaba ya yang chenu nang wik sama ni ya paila. Thank you so much. Thank you, thank you. Very much satisfying. Kotha pai nohoi, tai la story ekla huna nohoi, gana bi kuri di ase. Moi kura la gana bi bia hoina thakibole bi, but enjoyment tai lo kuribole bi, bishi wish thaka to dream ekta come true kura nisina bishi de na, Ujai. Thank you. Etu kuri di ase. Last but not the least, repeat kuri di ase. Uche la channel duita ase. Agete koa nisina, singer ase koa nisina, Samuel Konyak koina toh tai la naam te hi channel ekta ase, tate tai la gana kiman ase tai dhali thake, purana para notun tak ahibole bi tate ahibole ase. Etu moi description te di ase. Aru specially The Land of Angh koina YouTube tai first khola laga, etu laga toh etia toh 100K celebrate kuribo time hoi ase. So moi la family members khan te blessing mangi ase, Uche la channel te please para subscribe kuri kena 100K toh eki logote mili kena pongjai dibo, aru etu khushi din te moikhan bi eki logote celebrate kura time alag alag jaga thakile bi ahiya, moi bi subscribe kurina etu jaga toh pongjai dibo koina khushi din pongjai dibo de koina etu janai di ase. Aru Uche, thank you so much once again. Thank you. Iman schedule tight. Ami khan toh busy thaki precious time dia karne khushi pai ase de. Before we end this video, morom para brother Tinglem logote support kuribi, tala channel te support kuribi, tai bi bishi travel kuri apni khan nimite content ani kuri nimite. So YouTubers khan to rest na kuri de, apni khan nimite, apni khan just mobile click kuri na sabole video, mohan bishi dukh kuri thake to, Tinglem, brother Tinglem, thank you. Support kuri thakibi, and at the same time, mohan sob YouTubers khan, local YouTubers khan kiman ase sob ke support kuribi koi kena viewers khan, apni khan ke etu janai di ase. Thank you so much. Thank you, sir. Once more, last and the final. Sami, Sami vlog, please, Sami. Yeah, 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 yeah. Yes, hey, everybody, the handsome guy, Sami, is here, Mon. Tai training para olop komjor hoina ase. So he is the man behind the camera. Yes. So thank you, bro, Sami. Bishi, bishi dukh paise apni na. Thank you. By the way, guys, mola inspiration, mola role model ase. Naam bhi same ase. Hoile bhi appearance bhi bhal ase. Bishi bhal ase. And then like brother Tinglem, tai jon logote na mila tu, it's just like a dreams come true. Tai loi mili thake, hoile bhi sure hoile tu, tai laga shows khan attend kuri na, tai laga gana huni na, tai laga, apni laga, Naga India bhi practice kuri na. Etu time bhi work khan eman dise, to bishi to kobo mon lagise, but aji physically na log paise, dikhise, he is so down to earth. Moi bhabise ekdam like, moi sa nisna tai toh enaka hobo ni, kotha eman hobo ni bhabise, but he is so humble. Aru tai he arrange kuri ase, enaka ase, bishi enaka bhal manu ase, support kuribi. Aru moikhan koi thake support local, toh moikhan khali support local koi na, moikhan physically support nokurile etu nahobo na. Toh apni khan etu video sa nisna, morom para The Land of Angh taila channel te jai kena subscribe kuri dibi. Joldi joldi 100K howa pichete tai na, etu bhal bhal content di ase. Etu karne apni khan support kuri na, etu janai di ase. So, thank you so much. Thank you. Chalo. God bless you all. Bye, guys. Thank you.